Һүдэн сэсэгһээ нэрэ абаһан Һүдэнтэ нютаг һайхан даа. Аршаан булагтай дайдамнай аалихан шааян дууданал, хүнжэл зөөлэн тала налайһан, хүүгэд наһанай үлгы даа. Номгон далайдал дайдамнай номинхон долгёор дууданал, арад зоной амжалта туйлаһан алдар солотой нютаг даа. Арюун байдалтай дайдамнай аялга дуугаа дууланал. Түүхэ домогоор баян Һүдэнтэ нютаг Агын тойрогой урда бэедэ оршодог. Тус һуурин 100 гаран нэрэтэ газарнуудтай, газар бүхэниинь өөрын түүхэтэй. Һүдэнтэ нютагай нэрэ һүдэн гэжэ эм домто ургамалай нэрэһээ бии болоһон. Анхан сагта Һүдэнтын голой хажуугаар энэ ургамал элбэгээр ургадаг байһан. Мүнөөдэрэй талада нютаг соо 956 хүнүүд ажаһууна. Ехэнхи хүдөөгэй зон жэлэй дүрбэн сагта табан хушуун мал үсхэбэрилжэ ажамидарна. Нютагаймнай тала дайдаар 51 хүдөө ажахын стоянканууд байдаг. Тэндэ дүн хамта 8000 толгой бодото мал, 600 толгой адуун, 1700 толгой хонин. Хүн зон, Һүдэнтымнай зон ажалша бэрхэ, округ соо малайнгаа тоогоор тон ехэ малтай гэжэ тоологдодог гээбди. Ганса нютаг соомнай гурба гаран мянган толгой эбэртэ бодо мал. Үндэр наһа наһалха гээшэ үнэндөө бэлэн хэрэг бэшэ. Үлзы жаргал хүнэй үе наһанай зол. Хүсөөр һайхан сагаан сэдьхэл, ходо һонор гүнзэгы ухаан, хүн зоной шухала эрилтэ, хурса сэсэн тобшо харюунь. Һүдэнтэ һууринда үндэр наһатай Эсэгын дайнай ара талын табан ветеранууд ажаһууна. Тэдэнэй нэгэн долоон хүүгэдэй эжы, 90 наһанайнгаа дабаан дээрэ гараад ябаһан Норжомо Цыдыпова мүнөө ухаан һонор, бага хүбүүнтэнээрээ ан-бун ажаһууна. Эриншэн Сэдэбэй бүлэдэ түрөөһэн би. Долоон хүүгэдэй одхониинь байһан би. Аба эжымни Бооржо нютагһаа наашаа зөөжэ ерэһэн 32 ондоо, минии гаража байхада, Улаан Туяа холхоодто орожо, хонишоноор хүдэлһэн аба эжымни. Тиигээд 40 ондо һургуулида нэгэдэхи класста ороһон. Согто-Хангилай Улаан-Булагай фермэ дээрэ һургуули байна. Тэндэ нэгэдэхи класста ороод, тэндэ дүрбэн класс дүүргээд, Һүдэнтын һургуулида ерээд, табадахида ороод, табадахи дүүргээд, тэрэ болёоһон би. Абатанаараа, аба эжытэеэл хонин юумэндэ, адуу юумэндэ, малда ябалсажа, холхоодой ажал, үбһэ юумэндэ, бүхы ажалда, холхоодой ажалда ябадаг байгааб. Дайнай үеын хатуу хүшэр сагай байдал Норжомо Цыдыпова бэе дээрээ нилээд үзэһэн, мүнөө тэрэ сагаа һанан иигэжэ хөөрэнэ. Гэдэһээ үлдэжэ, элдэбээр ябаһан бэшэ. Таряан ургахагүй, тэрэ үбһэндэ, юумэндэ ябахаш, тиигээд бүхэли ундаа мангир юумээр, тарнаагаар ябадаг һэмди. Үхэр юумыемнай, үнеэ юумыемнай шоно барижа шадаха гээд лэ. Эдихэ юумэгүй, хүсэгүй. Абамни хонишон байһан. Хониёо һууһажа эдеэд гээд. Поле хамажа, комбайнай лэ байһан поле, гүмнэ таряа хамажа, яагаад, угаагаад, хатаагаад, тиигээд гар тээрмээр татажа, лепёшко, аарса юумэ халаажа уудаг байһан даа. Үнсэдөө мал байхагүй, барихадаа шоно барижа шадаха, шоно элбэг байһан. Тиигээд лэ үхэһэн малайнгаа мяха эдидэг байһан даа. Ехэл муу байдалтай дайнай үедэ гээшэ байһан даа. Дайнай һүүлээр лэ халта дээрэ болоо, тиигээд 50 ондол юумэн элбэг боложо, бүхы юумэн бии боложо эхилээ һэн. Иигээд хубсаһагүй байдаг байгаабди. Сантали юумэ оёжо, эшэгэ оёжо үмдөөд, хонинойнгоо арһаар дэгэл оёжо үмдөөд лэ байдаг һэмди. Мешок юумээр юбкэ хэжэ үмдэдэг байгаабди дайнай үедэ. Тиимэ шанга байдалтай байһан даа. 1950 ондо Норжомо эгэшэ Болод Цындымеевтэй хуби заяагаа ниилүүлжэ, айл бүлэ боложо түбхинөө. Хангилай МТС-тэ хоюулан хүдэлжэ байтараа, нүхэрынь сэрэгэй албанда татагдаа бэлэй. Харин Норжомо Цыдыпова нютагтаа үлэжэ, түмэр түдэгэй складта хүдэлөө. Норжомо эгэшын наһанайнь нүхэр Болод аха сэрэгэй алба хааһанай удаа түрэл ажахынгаа автохүлэг унажа, 40-өөд жэлэй туршада наһанайнгаа амаралтада гаратараа жолоошоноор амжалтатай хүдэлөө. Эбтэй эетэй бүлэ долоон хүүгэдые үндылгэжэ, ажабайдалай үргэн харгыда гаргаһан. Эжымнай манадта ехэл туһатай байдаг. Пенсияашье хубаалдаха. Тиигээд лэ хүбүүемнай харалсаха. Тиигээд лэ бурхандаа мүргөөд лэ, бултыемнай хаража байдаг лэ даа. Эжыдээ тиигээд лэ ута наһа, удаан жаргал эдлэхыень хүсэнэл даа. Абань 96 хүрөөрэй гэдэг байһан. Тэрээниие хүрэхэ юм даа гэжэ найдаха байнал даа. Үргэн Һүдэнтын хойморто үдэһэн гуламтам һайхан даа, үхибүүн наһанайм эрьелтэ үзэгдөөд зүүдэндэм гоёл даа. «Современный облик сельских территорий» гэһэн зорилготой программын шугамаар ерэхэ жэл, 2023 ондо, Агын аймагай Һүдэнтэ һууринай «Ургы» сэсэрлигэй байшан досоо газаагүй һэльбэн шэнэлэгдэхээр хараалагдана. Һүдэнтэ һууринай «Ургы» сэсэрлиг 1987 ондо баригдаһан. Тус сэсэрлигтэ 30 гаран үхибүүд гурбан бүлгэмүүдээр хубаараад ябана. Эдиршүүлтэ зургаан хүмүүжүүлэгшэд хүдэлнэ. Амар мэндэ! Бидэнэй Бохой Хуасай омогой Үгын, Гармын, Ёндоной, Ламажабай, Сэрэн-Доржын, Будын 6 наһатай Саран гээшэб. Сэлгеэ һайхан дайдада, сэсэг ногоон нютагта, аба эжынгээ үреэлтэй, арад зонойнгоо дунда ажалдаа шударгы, суутай һайхан, аялга хонгёо дуунуудтай, омог сагаан сэдьхэлтэй, олон хани нүхэдтэй, аша зээнэрээ тойруулан, амар амгалан һуугты даа. Бэлигма Дэлгэрова тус сэсэрлигтэ 1993 онһоо хүмүүжүүлэгшээр хүдэлжэ эхилһэн. Һүүлшын хоёр жэлэй туршада даагшын тушаалда ябана. «От рождения до школы» гэжэ программаар хүдэлдэгбди. Хүүгэдүүднай урагшатай, бэрхэнүүд. Болоһон лэ районой бүхы конкурснуудта хабаададагбди. Эндэ һая үнгэргэгдэһэн буряад хэлэнэй фестивальда үнгэргэгдэһэн «Талын аялга» гэһэн конкурсдо манай Санжаева Даша хоёрдохи һуури эзэлээ. Шүлэгэй конкурсдо, «Барбаадайда», Тогонов Балдамнай хоёрдохи һуури эзэлээ. Ламажапова Саран баһал өөрынгөө группа соо хоёрдохи һуури эзэлээ. Наталья Квитковская «Ургы» сэсэрлигтэ дүрбэдэхи жэлээ хүмүүжүүлэгшээр хүдэлнэ. Работала с детьми разных групп. Сейчас у меня детки средней группы, это 3-4 года, да. Как сказал Василий Сухомлинский, чтобы стать настоящим воспитателем, нужно отдать детям своё сердце. Я очень люблю свою работу, люблю свой коллектив. Һүдэнтэ һууринда хоёр котельно социальна байшангуудые дулаагаар хангадаг. Нютагай хоёр котельнодо хамта дээрээ юһэн операторнууд хүдэлнэ. Тэдэнэй юһэниинь 2005 ондо баригдаһан һууринай түб котельнодо ажаллана. Тус эмхи 17-дохи жэлээ таһалгаряагүй нютагайнгаа социальна һалбариин байшангуудые дулаагаар хангана. Найман-юһэн объект болодог. Тиигээд энэ котельнамнай даже ядадаггүй, дулаагаа һайнаар хангадаг гээбди. Уголь ото саг соонь шэрэгдэжэ байдаг. Кочегарнууднай булта комисси гараһан хуу, элүүр энхэ, курс, экзаменаа үгэһэн хуу, эрхим хүдэлдэг, үнинэй хүдэлдэг, опыттой хүбүүд. Энэ үбэл мүнөө яһала һайн лэ тэмсэжэл хүдэлжэ байнал даа. Һүдэнтэ һууринда музей байгуулха талаар түүхын багша Михаил Батомункуев нилээд ехэ оролдолго гаргажа, 1960 гаран ондо найман жэлэй һургуули соо булан түхеэржэ эхилһэн байна. Тэрэ гэһээр нютагай музейдэ олон лэ зон хүдэлһэн. Бадма-Базар Намсараев, Раднагуру Дугарон, Михаил Батомункуев, Очир Норполов, Баатар Дугаржапов гэгшэдэй ударидалга доро, мүн ажаһуугшадай аша туһаар олон һонирхолтой экспонадууд суглуулагдаа. Мүнөө үдэрэй талада 1300 гаран сэнтэй зэр зэмсэгүүд музейн жасада нарин нягтаар хадагалагданхай. 1991 ондо нютагай музейдэ профессор Цыбен Жамсараногой нэрэ олгогдоһон байна. Һүүлшын гурбан жэлэй туршада Цэсогто Дашиев музейдэ методистээр хүдэлнэ. Нютагай шэмэг болохо музей мүнөө соёлой байшан соо түхеэрэгдэнхэй. Ехэ юумэн байна, урданайшье юумэнүүд, ехэ юумэнүүд байха. Тиигээд колхозоймнай, нютагай, энэ хайшан гээд бии болоһон бүхы намтар юумэн хуу бэшээтэй. Энэ Будын Болд гэжэ хүн. Бата Будаевич гэжэ манай түрүүлэгшэ байна, тэрэнэй аба гэжэ. Энэ Санжа хай. Сахин Санжа. Колхозой түрүүлэгшэ олон жэл ябаһан. Энэ Батмаева Сэндэмэ гэжэ энэ. Энэ Сэндэмэев Гарма Бадмаевичай нагаса эжынь юм байна. Тиигээд тагараа гаран үзэжэ, одоо наһаараа хонишон малшан одоо хүстэй. Колхоз имени Жданова болоно гү, «Социализм» колхоз лэ тон түрүүшын создавайһан лэ зонууд гээшэл даа. Удача зургын ордентой зомнай Һүдэнтэ нютагай. Зон лэ юумэнүүдээл асаржа үгэдэг лэ даа. Хаарчхы юухэн, зарим зон тэрэ бүхы гээгдэһэн, бариһан ветеран войны юухэнэй медаль юухэнүүдые асаржа үгэдэг. Тэрэниие баһа яадаг гэхэдэ, ерэхэ жэл 23 ондо ремонт орохо, тэрэнэй һүүлээр үшөөл гоё болохо юм бэзэ даа. Һүдэнтэ һууринай музей даажа ябаһан хэдэн үе зон нютагайнгаа түүхэ, буряад арадай соёл урлал, ёһо заншал ерээдүйн үетэндэ дамжуулха үүргэтэйгөөр ажалаа урагшатай ябуулна, тэдэнэй хэһэн аша габьяа сэгнэшэгүй. Энэ дэлхэйдэ уран шүлэгшэд олон лэ. Энхэ һайхан нютагаа магтадагынь мэдээжэ. Үлгын дуунай дуурма аянга хүгжэмөөр, үнжэгэн сэдьхэлээ хүдэлгэн байжа, түрэл нютагайнгаа түүхэ домог дурдан, түүрээхэ гэһэн үндэр бодолдо абтана. Үнгэршэ зуун жэлэй 30-аад, 40-өөд онуудаар манай гүрэн дотор болоһон хамалган Һүдэнтэ нютагай зониие шангаханаар дайраһан юм. 200 гаран зон хардуулжа, түрэл тоонто нютагаа орхижо, холын газар тэгүүлхэ баатай болоһон байна. Хүн бүхэнэйнь намтар, наһанайнь зам шэнжэлэгдэжэ, «Хамуулһан хуби заяанууд» гэһэн ном нара хараба. Номой автор Буряад ороной Загарайн аймагай Асагад һууринһаа уг гарбалтай Ганжадма Жалсанова. Багшын ажалай ветеран, мүнөө Һүдэнтэ һууринда ажаһуудаг Ганжадма Цыреторовна 1973 ондо Баатар Жалсановтай хуби заяагаа ниилүүлжэ, Агын тойрог түбхинэхөө ерэһэн байна. Тэрэ гэһээр эбтэй эетэй айл бүлэ 50-яад жэлэй хугасаа соо Һүдэнтэ һууринда ажаһуугаа. Олон жэлэй хугасаа соо Ганжадма Цыреторовна нютагайнгаа һургуулида амжалтатай хүдэлһэн, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гаранхай. Сүлөөтэй сагта Ганжадма эгэшэ дуунуудые, шүлэгүүдые зохёодог юм, мүн хэдэн номуудые хэблэлдэ гаргаһан байна. Эгээ түрүүшын ном соо тоонто Асагад нютаг тухайгаа бэшээ. Удаань Шулуутайн Асагад дасанай ехэ зиндаатай ламанар тухай, харин мүнөө жэл «Хамуулһан хуби заяанууд» гэһэн гаршагтай ном соо сүлэгдэһэн зон тухай хөөрэгдэнэ. Һүдэнтэ һууринай 200 гаран ажаһуугшадай хуби заяан тодоор бэшээтэй. Улаан-Үдэ хотын республиканска типографида 300-гаад экземпляраар ном хэблэгдээ. Номой формат 70 100-най. «Хамуулһан хуби заяан» гээшэмнай Һүдэнтын сомоной 220-ёод, тэрэ хатуу сэмүүн сагта, репрессиин үедэ ехэ буудуурта ороһон, зобоһон, үншэрһэн, хахасаһан, буудуурта орохоһоо гадна үлэһэн зонуудынь 2 жэлһээ эхилээд 20-ёод, 20 гаран жэлээр түрэл нютагһаа үлдүүлжэ, холын хари хүйтэн нютагта, тэндэ ссылкада, каторгада ажал хэжэ, амиды үлэһэниинь үлөөд, үсөөн хүн бусаһан, бусаһан хүн гээшэ тоотой юм ааб даа. Тиигээд иимэ зонуудта зорюулагдажа, энэхэн ном дээрэ һуугдаа. Ном хэблэхэ талаар ехэхэн хэмжээнэй ажал ябуулагдаа. 100 гаран жэлнүүдэй һубарин ошоһоной ушараар 200 гаран танигдаагүй зоной хуби заяа бэшэхэ гээшэ Ганжадма Жалсановада хүндэхэн лэ байгаа. Олон зоной аша оролдолгоор ном нара хараа. 70-аад хүниие лэ арай гэжэ бэдэржэ олообди. Борлой Болотович, манай Һүдэнтын краевед байна, Баатар Цырендашиевич Дугаржапов гээд лэ хуу байна ха юм. Тэдэ туһалаа, хүн зон туһалаа, түрэл гаралынь туһалаа, 70-аад гаран хүнэй дүрбэн лэ үри хүүгэдынь, 6-тайдаа үлэһэн даа, хоёрынь ссылкада ябаһан, хоёрынь нютагтаа үлэһэн. Тэдэнь мүнөө 90 гартай, амиды мэндэ байна. Бэшэһэн хадаа аша зээнэрынь, түрэл гаралынь бэшээл даа. Тиигээд тэдээхэнэй хуби заяанууд эндэ ехэнхидээ ороһон, хажуудань үшөө, но, документ ороо юм ааб даа. Номой презентациин баярта үдэр Ганжадма Жалсановагай холо ойро байдаг түрэлхид, нютагай ажаһуугшад олоор суглараа. Тэдэнэй дунда гэрэй ехэ хүбүүн Баяр Жалсанов Улаан-Үдэ хотоһоо айлшаар буугаа. Манай эжымнай гуурһаар гэхэ гү, энэ ном бэлэн боложо, алтан дэлхэй дээрэмнай мүндэлбэ. Тиигээд энэхэн ушартань ехэ бэе баяртай байнабди. Гэмгүйгөөр хардуулһан элинсэг хулинсагуудайнгаа нэрыень сагааруулха иимэ дэмбэрэлтэ хэрэг ха юм даа. Мүнөөшье ажамидаржа, ажаһуужа байһан хүн зоной, ерээдүйшье үетэнэй зам харгы гэрэлтүүлхэдэ энэ үйлэ хэрэг, энэ номой бии болоолго гэхэ юм гү, ехэ удха шанартай гэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэл даа. Һүдэнтын дунда һургуулида Ганжитма Цыреторовнатай суг хамта хүдэлһэн нүхэд энэ үдэшэдэ ерэһэндээ баяртай байһанаа мэдүүлнэ. Автортань бидэ нютагай һургуулиин багшанар ехэл баяраа мэдүүлнэбди. Ганжитма Цыреторовна Жалсанова бэшэмнай манай һургуулиин директор ябаһан. Олон жэлдэ зохёохы бэлиг гээшые мүнөөл харуулжа эхилээд байнал даа. Энэнь ехэ һайшаалтай, үшөөл олон жэлдэ шэнэ зохёолнуудаар манда баясуулжа, хүлеэлгэжэл байг лэ даа. Сэлгеэхэн һалхяар һэбшээлэн, сэнхирлэн толорон харагдана, шэмэг баянтай Һүдэнтэм сээжэ зүрхыемни хүлгүүлнэ. «Современный облик сельской территории» гэһэн зорилгото программын шугамаар ерэхэ жэл, 2023 ондо, Һүдэнтэ һууринай шарай һайжархаар, хубилхаар хараалагдана. Гүрэнһөө 90 сая түхэриг һомологдожо, хэдэн социальна байшангуудта һэльбэн шэнэлэлгын, заһабарилгын ажалнууд үргэнөөр ябуулагдаха. Ремонт болоходоо эндэмнай бытовой комбинат гээд хөөрэлдэдэгбди манай нютагайхид. Тиигээд энэмнай һургуулиин технопарк болохо. Тиигээд дом культуры полностью ремонтдо орохо. Детский сад. Тиигээд универсальна площадка баригдаха. Табан водокачкануудни, худагууднай ремонтдо орохо ёһотой. Тиигээд тэрэнээ бэелүүлхын түлөө өөрын внебюджетные средства гээд маанадуудай өөһэдымнай 7 миллион түхэриг байха ёһотой. Тиигээд маанадууд энэ депутадуудай решени уже арад зонһоо мүнгэ татаха гэжэ шиидэжэ эхилээбди. Тиигээд мүнөөдэрэй сагаар 4 миллион 500 түхэриг суглараад байна. Тон ехэ 1 миллион түхэриг Балбаров Доржо-Нимахын гэр бүлэ оруулһан байна. Тиигээд ажахымнай түрүүлэгшэ Саганов Наран Владимирович 400 000 түхэриг гансаараа баһал оруулһан байна. Тиигээд выпускнуудаар ехэ эбтэй, эдэбхитэй ажал ябана. Тиигээд лэ хамтадаа крестьянско-фермерскэ хозяйствонууднай арга аргаараа, 50 50-яар, 40 мянгаар гээд оруулна, магазинууднай оруулна. Һүдэнтэ һуурин дээрэ хоёр ТОС-ууд ажал ябуулна. ТОС «Эрдэм», энэ һургуулиимнай ТОС. И тиигээд «Улаалзай». «Улаалзай» ТОС, эдэ хоёр ТОС-ууднай олон жэлэй туршада энэ ТОС-уудай конкурсдо амжалтатай хабаадажа, олон мүрысөөнүүдые шүүһэн. Тиихэдээ һургуулиимнай хорёо соо хараа баттан һэеы гэр, энэ «Аллея учёных» «Хүтэрэл» программануудаар баригдаһан. Тиигээд энэ нютагаймнай хойто баһа воркаут площадка даа, 150 мянганай баһа «Улаалзай» ТОС-ой шүүһэн тиимэ воркаут площадка бии. «Улаалзай» ТОС-ой түрүүлэгшэ Дондоков Цэдэн Цырендашиевич, «Эрдэм» ТОС-ой түлөөлэгшэ Дараев Дондог Баирович, хоёрол даа. Нютагай шарай һайжаруулхын тула жэл бүхэн сэбэрлэлгын ажалнууд үргэнөөр ябуулагдана. Һууринай түб талмайн гудамжануудай унаһан хорёонууд бодхоогдожо, шэнэ палисаднигууд баригдаа. Мүн үнгэрэгшэ хабар майн 9-эй урда тээ хүшөөгэй хорёо һэльбэн шэнэлэгдээ, тэндэ зуугаад модохонууд һуулгагдаһан байна. Үшөө тиихэдэ нютагай ажаһуугшад гудамжануудаа, тойроод байһан талмайнуудаа арилгажа, хорёод тонно бог нобшо хаяа. Аба эжын үреэлтэй, арюухан нангин нютагни, сагаан сэдьхэл һанаатай, сарюун уужам Һүдэнтэмни, һалбарыш, тоонто нютагни, Һүдэнтэм, алтан үлгымни, энэ наһанайм шэмэг юм, эдир залуугайм омог юм.